Hoi odot. Namen ko odot, coa? Odot ba daun ne ijo libea o, yo cencong. Cencong melok. Sudo melok o baru nambung. Ba ko yo odot, ayo muk o, rokok dipak o. Baru pek lu rokok dipak kila. Baru na meset, ba ko odot. Odot ba ribet, ha? Gegulung. Dah gegulung awei yo. Hau, ba ko ribet idup. Ai, ko ke, kite inget ku da. Madeak uku alau ba Jakarta, bi 20 taun gen, ha? Ha? Coa pernah, coa ati berhasil. Keguno uku mau kemten ko keberhasilan. Ku madeak uku coa pernah ngirim ngen keluargo ku. Keguno ku madeak ngen ko uku ngirim ngen keluargo ku. Uku ngirim 5 juta, 4 juta, 3 juta, 2 juta, juta, coa ku perlu madeak ngen ko. Keguno ku madeak ngen ko, pamer ngen ko. Oi, pamer ko, ngirim 100 ribau, madeak ngen ko, ngirim 50 ribau, madeak ngen ko, ngirim 20 ribau, madeak ngen ko, ngirim 10 ribau, madeak ngen ko. Ai, coa tau guno madeak ngen ko da. Madeak ku lalau ba Jakarta coa ade skill, madeak ku sekolah, sekolah pas-pasan. Coa ku sepenting ku sekolah, coa perlu ku sarjana. Ha, sarjana, awei nu na nganggur, ai, coa ku simiak. Ubai ku sekolah SD, ha. Ko madeak ku coa ade skill, ga kelok nu skill ku, ha. Na pelapon ba nam ku, na genteng bocor nam ku, na semen nyo yo, ha, nam ku, ha? Na kulam ribea nam ku. Namen ko kerjo ku gi titik, coa? Mencuak buta na biar tau, biar buta mencuak. Ha, nyungu ku pe ku nak dalu jemua ko skill. Nam ko mencuak buta, coa ko nam cuak buta, wa gego nu meneng, bi kalau bucak ko kayo meneng, gom, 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 handphone. Ai, ko de coa ade skill, skill nu cuma tangan ni bae, ko ya. Ko ade ko pacok, mau ko pacok, melak mau no, lu inget tu bodong. Ko ade ko kayo, ha? Ko kekayo anu, ma bebagi inget tu foto peset, sepocok madeak tu, coa. Coa akan berhasil uku ke. Ko madeak uku coa akan berhasil, ha? Keberhasilan macam si harus ngawin nu na. Menurut nu keberhasilan kayo, coa si, oh, berhasil ade nu dagi, ha? Ade setom, ade umeak lai, ade sawak libea, ade kebun libea, buku libea, oh, maksud nu berhasil. Coa, keberhasilan ba kedamaian hati, tenang, tentram, damai, coa si perlu namuk mui obat. Do tu baru berhasil. Ko madeak kerjo ku nak Jakarta ya coa jelas. Jelas kerjo ku nak Jakarta ya, halal. Halal. Ku coa ku caci haram. Coa ku alau ngejablan, belak beli ne, coa ku, ko madeak ku coa jelas kerjo ku, jelas. Tak perlu ko madeak ngen ku. Ha, tuan bi namen kejelasan kerjo ku, ha, sebaco. Ko madeak ku coa akan berhasil, belek tani o ba. Uku memang cito-cito ku lok belek sadi tani. Uku coa sesi tenap o ari gelalam rata, belek sadi o sesi. Api bae, da pasti lok belek sadi. Ha? Uku lok jai petani sesi, cito-cito ku sesi, ga guno nu. Mok ko nambah, muk do, muk lajo, muk dua, muk mingoi yo. Ko petani, mok ko nambah da. Belas na do ba, melak tuan no tu petani. Alau ngerek ko petani, amen coa ade petani, coa ko nak maju. Madeak ku, ko kayo, amen ko kayo, ko han lui ngen tun pepeset o. Perlu bantuan, han lui. Coa pernah ku kemliak, coa si kayo, ko ya, kalau ko kayo keturunan. Kayo keturunan, coa ko nak membanggakan, baik kena keme, alau boga aja keringat, keringat dewek o. Bangga keme, coa si kayo kekayaan keturunan awei nu. Weh, panes. Biar panes. Ko madeak ko kayo? Ko madeak keme coa akan berhasil? Bak da odot, odot ko ya. Ko keker bagak nu. Ko amen ko kayo, ko beli caci ngen tun. Yo miem lok tun 100 ribau ko magiak. Magiak tiok pueng da 100 ribau da. Ngot ni ngotok. Namen ko kayo, coa ko meker 100 ribau. Lui ba dio. Keme coa ko meker igai. Kalau da keme tetap petani ba. Keme ba bangga keme jadi petani. Nam mulung tun kayo. Nam alau ndo tenago keme mok tun kayo. Udi ko madeak ko kayo. Ai, coa ko nam madeak ko da. Keturunan kalau ko. Hoi, baik ko na keme. Uku ba bangga sesi ku jadi petani. Ko madeak uku belek, sudo akan jadi petani kan. Bangga ku jadi petani. Gen ko, ko ba, melak sawo, asa kelok kan? Asa kabiak jijik, na ko kabiak janjing, na ko kabiak lulu. Keme coa keme ya, nam kute melak lulu, nam alau mai kebun, nam menikmati, ha, udara segar o. Kecoa kada, alau mai kebun coa kelok, alau mai dumoi coa kelok, lah kabiak tun kayo, na ba? Oi, di ba? Ko yo bener-bener ko odot. Odot ribet mutai o, gegulung, gegulung odot. Odot, odot.